Ole dadigu, takala date bata patamuhan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma batarenge panali na Morida, maida kata dengi pande wali barana, kaina batarenge kaki, kata tau kata pakako tilu tolekada ia ata ia ata. Kata sambaya. Dua ate kalu koko mule Mori nyawe ne lodo. Yame ana alimu maimbo domona ne uma katonga. Pege pamarenge kowe di ate di kabolamu. Pakadekera makin tolekama ia ata ia ata. Mapandege, panalua di doku dengama, lapata mapandege da matanu kiwe. Mapakako wetu tolekama ia ata ia ata. Nyawe ne bina Mori kama kawodo katabati baramu. Madengi pande wi pande ate wali baramu lapata nyalu mamutua. Kanyako enga atedana ia ata ia ata gai na gulake. Kiaki mamarenge ko lipia. Tanggo mapakako tilu tolekama ia ata. Renge sabayama Mori, matadekera wegi ngara namane Yesu Kristo. Ajangu Yesu jangu kau. Amin. Ole dadigu, li'i na Mori parengeda ne lodo tadeke wage wali buku Renungan Wasiat ne katowana winawe tabaya tuba da ata pareta. Tadeke wage wali kitab Masmur 72 kauku 1 toma 7 lapata mata 18 lapata 19. Takapa etap tada ne lodo, Masmur 72 mata 1. Nggu winawe dina: O Yala, yako we paretamu barana maramba. Ole dadigu, pamanawarana Yesu Kristo, bata tabaya pane podudana, enga kainge bata tabaya di ata pareta. Tadengi nawe kalonga atena Yala, gai ka enga yana di pawesi mono mana kata maneilo. Gai langi kapakako pandua we ne pareta. Duki we rapana ba ta'ana mabawe kalonga paretana, tadei bapia domo pareta baru lapata tabaya di. Ole dadigu rape na Mori. Neti kana ngube ni ba ngumonge bata tabaya di ata pareta. Tapandege ne torona pareta ba dana lewa raki. Na ulu powe ba eta we kawade kana paparetada. Dedege amanandi lapata batulu nggatawi ole atada dukage. Pabei ata na Yala gai nanggune ito. Ka enga dede dalira ata pareta. Palenga hida ala galeteka. Apo bakalena dumana we ne pareta tana. Dana tutu kiwe bada panyawe bata potange ngara parawi limana. Takawai kai ponda lapata. Tadekuna bata pakedewe tana wanoda. Ole dadigu rape na Mori. Maida kata tabaya di ata pareta. Kata dengi we ne manumar. Ka enga ge todeta, pala detada. Gai nanggu ne pawesi, mana kata maneilo. Lapata ate wai ambonu na manawara. A wali barana Yala. Kanyawe pawaida mapakako ge. Bakodo ge lapata. Langidiwe ne tana wano asanggara dua dana. Ole dadigu rape na Mori. Ito rape na Mori akadenga kaida. Gai kata pakako we ne andua tilu toleka lapata papawilida. Tawai ge panewe arami, tapa akawi ole atada, dana tito kiwi, akadenga domo kaida, kata karawa manuwe pareta parawina Morida. Mono tadekunge ngara pareta awaina. Gai kata kole worondo pange, moli manang tilu tolekada ia ata ia ata. Amin. Maida kata sambaya. Malagi go manawara Mori. Lukana we libia mukto do talara mutidi mambara. Gai nangge ka enga nyama mama tabaya dumana ata pareta, paretana lapata mapakako we tolekada ngara dukana papawilida neti pawesi, mana kata maneilo wali di baramu, kanyako we pawaida luku dimangke. Nyawe kama toma duki ge di sabayama ti baramu, renge kewe Mori lapata ndia di bola parengema. Kanyako we pawai manu. Mapakako we tolekama ye buata ye buata. Wali ne binane lapata muri wali. Amin. Ole dadigu, duta kina li'i na Mori parengeda ne lodo, dubula kage like we, subscribe, mono pakita ge bara ole atamu. Ole kai banawe, bupakako bei atena Mori Alamu, tilu tolekana ngara dukana a eta we neti video di kabolana. Maringina.